Vinaka vakalevu ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakadewataka na veikidavaki vei kemuni kece na ivavakoso lotu ena nodatou valenilotu levu Centenary ena kena wasewase vitu, vei iratou na italatala qase, na vuvale, vale vei talatala ni tabacakacaka, kei kemuni kece na turaga kei na marama, kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Sa veikidavaki ena yakavi edaidai ka cavuti tale ga na vavinavinaka na noqu nanumi meu mai vakaitavi ena yakavi oqo ena vatavata oqo ena noda vavarau tiko ena Siganisucu, ka biu tiko mai na ulutaga totoka, biu ulutaga vinaka, na inaki kei na ibalebale ni Siganisucu. Na inaki kei na ibalebale dina ni Siganisucu. Sa nuitaka ni na dua na yakavi vinaka vei keda na noda veiwasei, da veitalanoataka, da vakadeuca na inaki ni Siganisucu na noda bula, na noda vuvale, ena noda ilakolako, vakauasivi na noda bula veivavakoso. Au nuitaka kina ni na dua na yakavi totoka vei keda ena noda veirogoci, da veiwasei ena vosa ni Kalou, ka vaka kina na noda raica na noda dui lakolako ena vuku ni Siganisucu. Sa vo e vica na siga e tu ki matada. Au sa kerea me sa dua na noda masu. Kemuni saka na Tamai keimami, na neimami Kalou levu, keimami cuva ena vavinavinaka na vakarokoroko vei kemuni. Keimami raica ni totoka na draki, a cila vinaka na siga, na siga edaidai, mudre vakavinaka na kena cagi. Vavinavinaka ni sa karobo na vanua. Keimami sa dui lesu tale ena neimami vuvale, neimami tikotiko, ena kena sa qaravi oti mai na itavi, na itavi vakavuli, itavi vakacakacaka. Keimami sa vavinavinaka ni vakarautaki na tiki ni gauna oqo, e rawa ni keimami gole vei kemuni na ituvatuva ni valenilotu, na nodratou ituvatuva tale ga na media team. Keitou sa masulaka na yakavi oqo ni na tuberi keimami na Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami na veirogoci ka vakauti na lomai keimami, keimami raici kemuni, ka kunea tiko na lomai keimami na ibalebale dina kei na inaki ni Siganisucu, o ni a nanumi vuravura mai kina na Luve ni Kalou. Ni vakasavasavataka na neimami bula, vakasavasavataki keimami ena nomuni dra. Keimami sa masu ena vavinavinaka ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu. Au cavuta tale na vavinavinaka na kena nanumi meu mai vakaitavi vei keda na yakavi nikua. Kila ni soli vata tiko na ulutaga, na inaki kei na ibalebale dina ni Siganisucu. Inaki kei na ibalebale dina ni Siganisucu. Kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai na yakavi edaidai, eda vakavinavinakataka na ulutaga totoka oqo, ulutaga vinaka. Vaka e tarogi keda tale ena ibalebale dina kei na inaki ni Siganisucu. O koya na veisiganisucu eda sa lakova oti, e levu na ka eda sa vakayacora mai kina, ka da rawa ni tarogi keda na kena ibalebale, ke rawa ni da raica tale vakavinaka ni da bera ni yacova yani na Siganisucu se na noda vakavakarau me da yacova yani na Siganisucu ni yabaki oqo, 2022. Au nanuma meu yavutaka ga na noqu wilika ga e rua na tiki ni Volatabu. Na kena imatai na Vakatekivu wase 3, na tikina ga e 7 me yacova na tikina e 9. E vaqo na kena rorogo, na wase 3 ni Vakatekivu, wase e 8, wase 3 na tikina e 8 kei na tikina e 9, rua ga na tikina. A rau a rogoca na domo ni Kalou ko Jiova, ni sa lako voli ena were, ni sa mudremudre na siga. A rau sa vunitaki rau ena loma ni veikau ni were, ko Atama kei na watina, mai na mata ni Kalou ko Jiova. A sa kaci vei Atama na Kalou ko Jiova, ka kaya vua, sa tiko evei ko iko? Na kena ikarua e toka na ivola nei Paula vei ira mai Kalatia, ena kena wase 4, na tikina e 4, ka na kena rorogo. Ia ni sa yaco dina sara na kena gauna, sa qai tala mai na Luvena na Kalou me mai sucu vua na yalewa, me lewai koya na ivunau. Kemuni na turaga kei na marama, na ivavakoso lotu i Centenary, eda vakadinadinataka ni kevaka da rai lesu ga vakarawarawa, eda na raica na na Siganisucu ni davo donumaka toka na cava ni yabaki. Cava na vuli, e cava na vanua ni cakacaka, na veika eso, e cavacava mai ni sa varau cava na yabaki. Ena ika-25 ni siga ni Tiseba, me vaka eda kila. Ka sa oti ya sa na cava sara na yabaki, tekivu tale e dua na yabaki vou. Ka vakaicavacava ni veika kece ga. A davo koto kina na Siganisucu eda dau vananuma na veiyabaki. Ia na kena cava tale ga na yabaki, sa dau tuvatuva tale tu ga na noda bula, na vuvale, na noda veiwekani, na veiyavusa. E tuvatuva ena nona namaka tiko mai na veisoqo eso me vanamata kina na cava ni yabaki. E donumaka na icavacava ni yabaki se na mua ni yabaki. Ia davo koto kina na Siganisucu. Ena ituvatuva kece, kevaka eda na dau vakasamataka vakamalua, ena gauna eda gu kina, eda vakayacora kina na veicakacaka kece, na ogaoga, na veisoqo eso eda tuvana tu mai, vakavuvale, vakaveiwekani, vakavanua se na lotu. Na gauna eda ogaoga kina na qarava, eso na gauna e yali kina na noda vakasamataka ni tiko na Siga ni Sucu. Ka tu na kena ibalebale vakayalo, tu na kena ibalebale mai na iVola Tabu, ka tu tale tu ga na kena ibalebale ena loma ni noda lotu. Ka so na gauna kevaka eda na sega ni qarauna, e sa vakaitatao ni noda rawa ni raica yani na ibalebale dina ni Siga ni Sucu, koya ka nakita na Kalou me a lako mai kina na Luvena i vuravura me baleta na noda bula ivalavala ca. Na veika nakita na Kalou, koya duadua ga ka nakita me lako mai kina na Luvena, me mai sucu me baleta na noda ivalavala ca. Kemuni na wekaqu, ena yaga meu wasea vakalailai na tiki ni Vola Tabu qo, ena noda raica ni sega vakadua ni yali. E sega vakadua ni yali, sega ni malumalumu, sega ni na vakamalumalumutaki rawa na nona gadreva ka diva tu ga na Kalou me na tiko na nona veiwekani vinaka o koya vata kei na tamata. Na nona veiwekani vakavinaka na tamata vata kei koya. E sega ni taleitaka na nona vakayalia o koya na nona iyau talei, sai koya na tamata, o iko vata kei au. Na nodaru itutu ena mata ni Kalou, koya e bibi tiko vua. Na qai vakasamataka na gauna totoka, na gauna vinaka, gauna cecere, gauna lagilagi. E vakila o Ivi kei Atama na nodrau tiko voli ena mata ni Kalou. Rau vakatamani vakavinaka. E sega ni dua na leqa, sega na ca, e sega ni dua na ka rau se vakadinadinataka ena vuku ni valavala ca, sega ni dua na ca rau se vakila. Rau se tu vinaka sara tu ga na mata ni Kalou. E serauni rau tu na lagilagi ni Kalou. E totoka na bula. Au nanuma ni sai koya na ka e vinakata na Kalou me veitokani kina na tamata vata kei koya. O iko vata kei au, na nomu vuvale vata kei koya. Na totoka e tu vua na Kalou, e sinai tu vua na nona vinaka, na mudremudre kei na draki vinaka. Ni draki tu vua me vakila e dua na bula, e dua na vuvale. O koya na gauna e yali tani mai kina na tamata. Au nanuma ni yaga me da raica vakavinaka se cava na vuna, se cava na ivalavala ca. Cava sara mada na ivalavala ca? Na ivalavala ca, a sa vosa oti ga vei rau na Kalou, drau kana kece mai na kau tiko qo. Ia mai na kau koya e kilai kina na ka vinaka, ko tu e lomana, drau kakua ni tara. Na siga drau na tara kina, drau na mate vakaidina. Okay, sa matata vakavinaka. Kila ni sa matata vinaka sara ga vei rau. Rau sa rogoca vakavinaka, rau sa kila. Rau sa kila tale ga na cava na ka e vinakata na Kalou vei rau, kei na cava na tabu ni Kalou, na kua ni Kalou ki na nodrau bula. Rau mani tiko, lako mai na gata me vaka ni talanoa, mai vakatovolei rau ga, mai vakatovolei Ivi i liu, sa mani temaki ka rawai. Na ka au via dusia qo, na cava na ivalavala ca? Cava sara mada na ivalavala ca? E vei au na noqu vakadidike, kevaka da raica vakatawayalo, me sa lako ga mai na gata, rau sa veitalanoa vata kei na yalewa kei Ivi. Ia o koya sa kila oti tiko o koya na ka e kaya na Kalou me kua qo. Kakua ni tara, kakua ni kania. Kevaka au na vakuria na raitou na yalo vinaka sara, kakua ni tara, kakua ni kania. Ia na siga e tara ka kania kina, ena mate vakaidina. Sa kila tiko o koya na ka kece. Ia na gauna sa lako mai kina na gata, sa qai tukuna vua, ena siga drau na kania kina, drau na qai vaka na Kalou. Ena gauna sa vavakasama mai kina o Ivi, sa qai tukuna vaqo ka, u, na vuanikau qo sa kakana yaga sara ga me kakana. Ka e veiraica na matana, ka ka tale ga eda gadreva me da vuku kina. Ia o koya ka sega ni kila o koya ni ka kece e gadreva sa tu oti tu ga vua. Sa isolisoli tu ni Kalou vei koya me maroroya ga ka talairawarawa tiko vua na Kalou. Ia vei au na ivalavala ca, sa i koya ga na noda vakadonui lomada me da beca na vosa ni Kalou, me da beca na tabu ni Kalou, na kua ni Kalou. Na gauna eda doudou kina me da vaio i lomada, me da vakatulewataka, it's a decision. E dua na vakatulewa e vakatulewa kina e dua na turaga se dua na marama, vaka kina o Ivi, me sa mamada vua na vosa ni Kalou, na totoka ni Kalou, o koya ka vakavuna na nodrau tiko, me sa beca na nona vosa, ka vakaio ki na dua na domo vulagi e lako mai qo, ka mai vaio. Rau sa kania me vaka da kila, rau sa qai luvawale, rau sa qai vakaloloma. E matai ni ka rau raica na kena vakaloloma. A rau sa rere, matai ni ka rau sa rere. Rau vaqai kidava ni rau sa luvawale. Ka kece qo rau a sega tu ni kila e liu. Na veivakasulumi ni Kalou, na totoka ni Kalou, na nona vakatamataka vakavinaka na Kalou na nodrau bula. Sa sega tale ni dua na ka ena vakatautauvatataki kina. Rau sa kunea tu na totoka, na vinaka, na rawa beka niu kaya na uruuru ni loma vinaka ni Kalou. Sa sinai tiko na nodrau bula. A rau sa vakila. Kemuni na wekaqu, au sa qai vakasamataka ni bera ni lako o Ivi me kania na vuanikau, ke a toka na vuanikau vayawa vakalailai vua, o koya na qai cavu ikalawa. Rau na vica beka na ikalawa qai yaco na vuanikau, oti ya sa qai dodo na ligana me betia na vuanikau. Io, o koya na action kece qo, na taubale, na cavu ikalawa i vuanikau, na dodo ni ligana kei na nona loki mai na ligana i gusuna, me dolava na gusuna me kania. Na action kece ya, na cakacaka kece ya, oya sa icakacaka tiko ni kena sa vakaiotaka i lomana me talaidredre ki na vosa ni Kalou. E vei au, ni bera ni qai lai cakacaka toka, bera ni kalawa, sa vakaio oti o koya, sa vakaio oti ga o koya me beca ka vakawaletaka na vosa ni Kalou. Na dina ni Kalou, vosa ni Kalou sa tiko oti e lomana. Na kena balebale na talaidredre, na noda vakaiotaka e lomada me da beca ka da raica na vosa ni Kalou ni sega ni yaga, ka yaga cake na veivosa ka qai muria me vaka na vosa ni gata. Ia ni sa yaco ya, sa sega ni veisautaka dua na ka. Sa rau vakila ni rau sa rere, rau sa luvawale, dua na experience vou ni bula. Rau qai donumaka na siga, sa kauta ga mai na rere, dua na ka qo rau qai vakila vakadua, rau sega ni vakila tu i liu. Rere, na luvawale, na taqaya, na lomaleqa. Sa rau lako tani ga, rau sa lako vakatikitiki ni rau sa kila ni rau sa cala. Ko na nodrau lako ya, qai rai mai na Kalou ni rau sa yali na vanua dodonu me rau tiko. Dua na vosavosa vakaviti e dau tukuni tu ni lako na dro na tamata cala, sega ni dua e cemuri koya. Sa lako ga ni sa kila ni sa cala, sa kila koya ni sa sega ni ganiti koya me toka na itokatoka ka vakatikori koya kina na Kalou, baleta ni sa cala na nona bula ka vu mai na nona vakatulewataka me beca na vosa ni Kalou. Ia au tekivu tiko i kea baleta na italanoa ni Vola Tabu, na italanoa ni talaidredre ni tamata kei na nona gagadre tiko ga na Kalou me na yalova lesu tale mai, yalova lesu na bula, yalova lesu na vuvale, me kaciva lesu tale mai vua. Baleta e diva ka gadreva tiko ga na Kalou me na tamata oqo ka bulia, me rau na mai marautaka tiko na kalougata ni bula tu vei koya. Kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai na yakavi nidai, o kila ni tou na toka i kea tou na vakasamataka na levu ni tuvatuva, a levu ni plan ko sa tu oqo na nodatou veivuvale, na nodatou vavakoso, na nodatou wasewase, na nodatou veiwekani. A cava soti na ituvatuva tou sa baci tuvana tiko yani oqo me tou qarava ena loma ni gauna oqo ni bera na yacova na siganisucu. A so na gauna sa levu na noda ogaoga, sa lai oti mai na siganisucu se tu ga vei keda na wawale, na wawale ni noda ogataka na veika eso ka vakayali kina na kena vakasamataki vakamalua na nona vinakata tiko na Kalou mo na lesu tale vua, mo na lesu tale vei koya, mo na lai vakadinadinataka na totoka, na draki vinaka ka tiko duadua ga vua. O koya na vuna ka kacivi keda lesu tale kina, ka kacivi rau kina o Ivi kei Atama ka taroga, a drau sa tiko i vei? Sa tiko i vei o Atama? Kena balebale a na domo ni kauwai, a domo ni dua e tu vakadodonu, e tu ga vata kei koya ka tu ena nona dei, ka tu vata kei na nona loloma, ka raica ni sa leqa na tamata ka bulia, qai kauwai. Ena loma ni leqa kei na rere sa lai tu kina oqori, na luvawale, kei na nomu sa sasaga mo lai vuni oqori ena maliwa ni veikau bulia. O sa tiko i vei o iko? Nanuma ni dua na kaci vakaciriloloma, dua na kaci mosi. Na vakasamataka na italanoa ni gone cidroi, na italanoa ni sipi yali, na vakasama ni dua na Kalou yalodina ka vakasaqara tiko ga na bula me na lesu tale mai vei koya. Koya gona au nanuma ni na yaga toka me da vakasama tu kemuni na wekaqu vakayalo, kemuni na ivavakoso lotu ena valenilotu na Centenary. Ena levu na ka da sa tuvana tiko qo, ena rawa ni rawai keda me da na lako tani mai na na vakasama ni siganisucu kei na kena ibalebale dina. Ka sa tekivu meu biuta tiko yani qo, ni Kalou ka buli keda ka tu vata ka vei koya ka sinai vua na vinaka kece e vasaqara na tamata. Qai sa lako tani mai kina, sa yawaka na vuna. Qai kunei kina na madua, na luvawale, na kadresu ni bula, na vakaloloma, na levu ni leqa lesu tale vei koya. A nanuma tale o koya de sa rau veimecaki vata kei na Kalou. Koya ka buli koya ka vinakata tiko qo me lesu tale mai, me mai tovolea vata kei koya me rau lako vata tiko na nodrau veitokani ena veigauna kece. O koya gona, kemuni na turaga kei na marama ni vakarorogo toka mai ena yakavi edaidai, sa ka uasivi kina na noda rawa ni vakananuma ena veika kece da tuvana, se da. Da tuvana, da qarava na loma ni gauna ni siganisucu qo, ke rawa ni da na veitalanoataka vakavuvale, da veiwaseitaka, me na kakua ga ni yali na noda vakasamataka ni Kalou levu qo ka vakavuna na gauna. The author of time. Na, o koya ka vakavuna na gauna, ka tekivutaka na gauna ena iVakatekivu wase e 1. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. O koya au via vakaraitaka tale ga kina na iVola Tabu qo ni dola e kidavaki keda se welcome-taki keda. Na vosa ni Kalou e dua, na wase e 1, na tikina e 1, ena iVakatekivu, in the beginning, God created the universe. Koya ka bibi tiko kina na noda vakasamataka, na noda vakasamataka me kakua ni yali, me kakua ni mai vakayalia na noda rawa ni vakananuma na talei ni tuvatuva ni Kalou, na noda bula, na nona vakasaqara ka saga me da lesu tale vua. Na veika eda sa mai ogaoga kina na gauna qo. Au a raica tiko mai na iVola Tabu, sa toso mai na gauna, na bula ena mada nei Eparama, nona kacivi me lai cabora na nona cauravou o Aisake. Ena gauna sa lako yani kina, sa sega ni kila se o Aisake ni o koya ga na cabori. Ena gauna sa tukuni kina me sa suaka na luvena me vakamatea, a qai vosa mai na Kalou. Sa qai tukuna o koya, e vei gona, vei gona na lami, e vei na isoro? Sa qai rai vaqo, sa qai raica o koya ni sa tu e kea. Qai dua na vosa rogo levu, cava tukuna o Eparama? Kevaka o koya o Jiova Jaire, e toso cake tale na nona vakayacana na Kalou qo. Ni toso na nona kila, qai tukuna na Kalou qo na vakarautaka na ka kece. E dina ga ni vakarautaka na isoro ena ulunivanua ya, ia sa raica tu na Kalou ni na qai vakarautaka na Kalou na isoro. Sa rai tale tu vei Karisito na vica na udolu na yabaki mai muri. Ena qai vakarautaka kina o koya na isoro ka taroga o Aisake. Sega wale ga ni soro manumanu se dra sipi, sa rai o koya ena qai vakarautaka. Ena qai vakarautaka, qai tukuna o Paula ena nona karua ni lesoni wilika vei keda. Ena Kalatia wase 4, na tikina e 4. Ni sa yaco dina sara na kena gauna. The fullness of time. Sa qai tala mai o koya na luvena me sotava na gauna e gadreva kina vuravura, e tagica kina vakalevu o koya me dua na dauniveisereki me na mai sereka na nona bula. Na taimi donu sara ga na nona yaco mai na Kalou, sega ni dau bera, e sega tale ga ni dau totolo sivia. So he came at the very right time. The fullness of time. Me vavakarau sara ga na vuravura. Sega tu ni kila na vuravura na gauna ya, ni sa vavakarau tiko na lako mai nei Karisito. Ena, e vica na matanitu eratou veiliutaki mai vakaleleka. Tekivu mai na lako mai Asiria, valuta na vualiku. Ena, o Isireli, o na matanitu Isireli, 10 na mataqali i cake. Sa qai lako mai o Papiloni, valuta e rua na matanitu, na mataqali i ra, na Juta. Eratou kau vakavesu. Ia, na ogaoga na cakacaka ni valavala ca kei na kaukauwa ni nona sega ni yali na iyaloyalo ni liga ni Kalou. Ka muria tu mai na iVola Tabu oqo na veitalanoa, na liga ni Kalou ka curuma tu na italanoa kece ni iVola Tabu. Okei, na iVola Tabu oqo, na iVola Tabu makawa, era kaya na dau ni iVola Tabu ni vaka na senikau e se kubukubu toka, se bera ni se. Sa senikau tu, e se tosogo tiko vaka. Era qai kaya na dau ni iVola Tabu, ena iVola Tabu vou sa qai mai se na senikau. Na gauna e se kina, na matai era raica na totoka ni kena irairai. Sarava na matana na totoka ni senikau, kena ikarua na kena iboi. Ia ni se na senikau ya, o koya na ivalavala ca, na boi ca ni noda bula. Ka kece da kila ni da ca tu kina, e mai vakayalia na senikau totoka oqo, na senikau ka mai seraka na iVola Tabu vou. Qai kaya tale tiko ga na iVola Tabu, era a divo o ira na parofita era bula mai na iVola Tabu makawa me ra donumaka na gauna oqo. O koya gona, kemuni na wekaqu, ni vakarorogo tiko mai, kemuni na gone, kemuni na tabagone, sa levu na ka e vakatovolea na noda bula nikua. Me vaibalebale kina na siganisucu, se me vaikuritaki kina, se me vakacalai kina na ibalebale ni siganisucu. Levu na pati, e levu na ka e vakayacori. E, ni tukuni mai sa gauna ni siganisucu, sa voleka na siganisucu, na vakasama sa tu sara tu ga na veitosoyaki. Lako i ke, lako i ke, lako i ke. Kena lai marautaki na ka qo, ka marautaki na ka qo. E vaka tiko ni da sa ciqoma ni dua na gauna ni marau, na gauna tale ga eda marautaka kina na cava na yabaki, me vaka au sa kaya oti, na cava na vuli, cava na cakacaka. Pati ke, break up pati ke, levu na veipati ke cava ya. Sa siwati kina na noda bula. Meda vakasama, this is Christmas. Na gauna ni siganisucu sa gauna sara ga ni pati. Sa yali kina na noda raici lesu na iyaloyalo ni Kalou dauloloma, ka nakita o koya meda veiwekani tawamudu, me vakila na tamata se dua na vuvale, se dua na itikotiko, na nona vakarogoti ka maroroi tu ena loloma totoka ni Kalou. Sinai kina na veika o koya sara ga eda vaqara tiko mai na pati, kina veika eda nanuma ni kunei kina na reki kei na marau. Sa vaka e vakadewataki tiko ni o koya na vuna eda kunea kina na vakacegu. Eda sega ni kila na veivanua ya, sa vaka tiko ga na vanua ra lai vuni kina o Ivi, Atama, ko qai kaci yani kina na Kalou. Drau ka, drau cava drau lai cakava tiko kina, drau dodonu mo drau tiko, e cava sa leqa? Na vakatulewa cala. Ia na vakatulewa ni nomu kunea na siganisucu ena yabaki qo, mo vakatulewataka vakavinaka, o yau na yaga meu na vakadikeva tale vakamalua a cava sara mada na ibalebale ni siga, a cava sara mada a lako mai kina o Jisu Karisito me mai sucu, me mai bula vakatamata. E dua tale na kena italanoa, ko na 400 na yabaki a galu kina na Karisito, na vosa ni Kalou. 400 silent years, na maliwa ni Volatabu vou kei na Volatabu makawa, e. E 400 na yabaki, e tukuni ni galu na parofita. E yali na domo ni Kalou, ko na domo ni dauveituberi. Domo dau directaka na bula ni vanua o Isireli. Bula vakalotu, na bula vakavanua, vakapolitiki. E galu sara ga, e 400 na yabaki. E galu baleta ni sega tale ga ni dua na ka e volai ena iVolatabu, me volai ena maliwa ni gauna. E galu na parofita, na nona veivagataki na Kalou. Sa qai dua gauna sese, gauna buto. E tubu kina na nodra vaqaqara na tamata me ra vakataroga e vei na vanua, e vei na sala. Kemuni na wekaqu, ena gauna oqo e levu kina na volavola, era volavola kina so na, kemuni na qai vakayalia kina na Volatabu, so na Volatabu e tiko kina na Apocrypha. Era sinai kina na ivola ka ra sega ni qualify me ra curu mai na Volatabu, e. Era curu mai na gauna ya, sa na volavola. Kena ikarua, e levu tale ga na ka vidavida, na fragmentation ni bula vakalotu kei na bula tale ga vakavanua. Politically, ena background ka tu na gauna ya, era rai ni vakaoqo na politiki, rai ni vakaoqo na lotu vakaJiu, sa sega kina na veituberi ni Kalou, e, sa yali. Koya sa ra qai karamaca kina, sa ra qai vaqara e vei na sala, e tiko i vei. Vata sa buto na lolo, sa yali na veidirectaki ni Kalou me dau vosa tiko mai na gusudra na parofita. 400 na yabaki, sega ni gauna lekaleka. Kemuni na wekaqu, ena yakavi edaidai, au vakananuma tiko na noda ilakolako tale ga na noda vanua. E levu na ka eda nuitaka, e. Au vakasamataka tiko na vakasama oqo na three-legged stool ka ra tukuna: na lotu, na vanua kei na matanitu. E tolu na ka oqo a dau vakanuinuitaki mai kina o keda, eratou yavalati taucoko. Yavalati na lotu, dua gauna yavalati sara ni deregister na lotu, ni kila tiko. A yavalati tale ga na Bose Levu Vakaturaga, na ka vakavanua. A yavalati tale ga na matanitu. Vica na ku, na ka kece, a ko na ka e nuitaka voli mai na iTaukei. A ya na nuitaka ni sa i koya na bula, e qai mai kunei ni yavalati kece ga. E dina kina na Same wase 125: O ira ga era vakararavi vei Jiova, era na vaka na ulunivanua o Saioni. Sega ni vakararavi kina na veika e tu qo. E vinaka na veika era tu qo, na yaga ga me na ka kece e tu qo me nuitaka ni tiko na Kalou, ni raviravi dina ga na Kalou. Koya na ulunivanua e dodonu meda vanuinui ka vakararavi kina. Kemuni na wekaqu na yakavi nidai, au sa nuitaka tiko na veitalanoa se na veiwasei na yakavi nikua e vakananuma wale ga. Me kakua ni matai, me kakua ni yali na noda kila ka vakadeitaka ni Kalou oqo e vinakata ka gadreva ka taleitaka. E sega wale ga ni ka me vakasamataki vakatamata, e dua dina tiki ni nona bula ka vakamuri keda tu mai kina na gauna buli kina vuravura me yacova mai oqo. Na nona vinakata meda veiwekani, meda la, koya na inaki lako mai kina na Karisito, me mai sucu, me mai mate, me na rawa tale ga kina o keda na bula ena vukuna. Au sa vakanuinui tiko na yakavi nidai, ena veika au wasea tiko na yakavi nikua, ni na vakavure vakasama vei keda. Ka na yaga vei keda meda vakavinavinaka vei Karisito, vakavinavinaka vua na Kalou ni nanumi au ka talai mai kina na Luvena me mai sucu vua na yalewa me lewai koya na vunau. Karisito mai sucu vua na gone yalewa me lewai koya na vunau. Ia, na yatuvosa ya sa yatuvosa ni nomu nanumi kei na noqu nanumi. Na veivakalougatataki kece eda qai kunea ena bula oqo. Era ciqoma na noda qase na lotu, era sa kune kalougata kina. Na gauna oqo e levu era sa marautaka na veivakalougatataki. Au sa kere vakamasuti keda meda qarauna tale toka ga na veivakalougatataki eda sa vakalougatataki kina. De na lakolako qai matabokotaki keda tale meda kakua ni qai raica se da guilecava kina na Kalou. O koya na blessing. De qai block taka tale na matada meda guilecavi koya na source of blessing. Ka da raica ni blessing ni sa i koya ga na vanua e cava kina noda rai. Kemuni na wekaqu na yakavi nikua, vakavinavinaka vakalevu ni soli dua na gauna oqo. Sa vakanuinui vakalevu sara vei kemuni. Au nuitaka ni oni na masulaka, oni na veitalanoataka vakavuvale, keda yadudua. A cava na inaki se na ibalebale dina ni siga ni sucu na noqu bula ena yabaki oqo? Kevaka da sega ni kunea vakalevu na yabaki sa oti se na yabaki ni liu, na veiyabaki sa oti, nuitaka ni na tuberi keda na Kalou na Yalo Tabu meda na rawata na inaki e nona na Kalou. Meda dui rawata me noda inaki na inaki ni Kalou ka lako mai kina o Karisito. Me kakua ni mai noda inaki na ka eda nanuma ni oqo na inaki ni siga ni sucu. Me sa noda inaki na nona inaki na Kalou ka tala mai kina na Luvena, meda mai rawata na bula ka da rawata vakalevu sara ena nona veinanumi kei na nona veivakalougatataki. Kemuni na wekaqu na yakavi nidai, nuitaka meu nanumi sa cava i ke. Sa vakanuinui vinaka. Au cavuta tale na vakavinavinaka vei talatala qase, Turaga levu, talatala ni Tabacakacaka, kemuni na turaga kei na marama na valenilotu o Centenary kei na kena veiwasewase. Sa cavuta na vakanuinui vinaka. Kalougata na nomuni bula, kalougata na vuvale. Au nuitaka ni kena rawa meda yacova na vanua ka nakita na Kalou meda lai maroroya ka da biuta na noda vuvale kei na noda bula. Turaga, keimami rawata na inaki dina ni siga ni sucu ni a lako mai kina ki vuravura. Me kau laivi, me vagala, vakamalumalumutaki na inaki au nanuma ni noqu ga vakataki au. Ke bulabula i lomaqu mo maroroya sara vakaukauwa. Baleta ni o na maroroya, ia na oti na veisiga ni sucu kece ga o na maroroi ena nona bula na Turaga. A dua na noda masu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni loma vinaka, nomuni yaloyalo vinaka. Keimami dau qoroya, sega ni o ni yavalati na neimami valavala ca, neimami druka, neimami malumalumu. Ni sa tudei ka kaukauwa ka qaqa ka toso tiko ga mai vei keimami ena vanua keimami tu kina. Sa kena ivakadinadina. Sa duka o vuravura, sa na rusa vakaloloma na bula. O ni sega ni via kila. O ni a lako mai vuravura ena vale ni manumanu, ni vosota na kena iboi, na veika kece e tu kina. Mai vakasamataka na imatai ni nomuni cegu ena vale ni manumanu. Ni boica na benu, sega ni kila na vanua e tau kina na yagomuni ni o ni se gone lailai. Na veika kece o ni a vosota, o ni a yalovinaka. Mo ni rawa vakaraitaka vei keimami, o ni taleitaka. Mo ni tauri keimami lesu tale ka taukeni keimami na Kalou. Vakalougatataka na neimami bula, na nodra bula na lewe ni vavakoso. Maroroya, vakalougatataki keimami na yakavi oqo. Vosota neimami malumalumu, sa qai kerea na nomuni loloma levu, na loloma i Jisu, dua na veituberi. Kalou na Yalo Tabu. Sa neimami tiko na yakavi oqo kei na veisiga ni sucu kece ga, na veigauna kece ga. Me kakua sara ga ni mudu. Emeni.